Otavalo informa. Hatun kamachipi rimakuyta paktachinamantami ñami Consejos de Participación nishkapak tawka mashikunata tantachinakunchik. Yalirka punllakunami charirkanchik shuk hatun tantanakuyta kay hawa rimankapak, chaypika pakta karkanchik Otavalo kitimanta ayllukuna, shinallata ayllu llaktamanta ñawpaman pushak apu tiyu tiyakunapash. Kaypika Otavalota ñawpaman apak tayta alcaldepak ñawpapi kay consejo nishka tantanakuytaka rurarka. Hemos querido invitar a los sectores más representativos de la comunidad otavaleña en general para que conjuntamente podamos establecer algunos criterios, algunas ideas que nos permita organizarnos de mejor manera y de esa manera también cumplir con lo que la ley hoy nos impone. Kay tantanakuypika tayta alcalde ñawpaman kakrin, chaypak hipaka municipio llankak técnico nishkakuna, katipika ayllu llaktamanta kachamushkakunapash, shinallata junta parroquial ukumanta pushakkunamanta shuk akllarishkakunapash. Kashna pakta rimashpa shukkunapak yuyaykunatapash paktachishpa llankamushkamantami Otavalo kititaka shuk llaktakunapash alikachishpa rikun. Alcaldía Otavalo, cumplimos. Publicidad autorizada por el Consejo Nacional Electoral, código 75.